Нюһата Нюургай гэжэ нэрэ хүбүүндэ үгтэбэ. Баатар хүн үгытэй ядуу бүлэдэ ехэнхидээ түрэдэг. Бага наһандаа заатагүй торго магнал үмдэдэг бэшэ, хубсаһа хунар муутай ябажа болодог, үлдэхэ даарахые үзэдэг. Түгэшын гурбан хаашуулай аха түрүүн болохо Саргал ноён нэгэ һайхан үдэр Сэнгэлэн ноён дүүдээ айлшалба. Наран Гоохонтой гэрлүүлжэ, үгытэй ядуу айл болгон сүлөөһэнөө һанаад гэмшэнэ. Үхибүүтэй болоһондонь баясан, тэдэ хоёроо амаршална. Баатар хүнэй абаритай балшар хүбүүень эрхэлүүлнэ. Һүүлээрнь: «Энэ хүбүүнтнай намда ошожо байг лэ, минии хоёр хүбүүнтэй хамта наадажа ургаг лэ», — гэбэ. Эхэ эсэгэ хоёрынь зүбшөөлөө үгэбэ. Саргал ноён тэрэ ябадалдаа Сэнгэлэн ноён дүүгээ сүлэлгэһөөнь сүлөөлжэ, Наран Гоохонтойнь хуушан түрэл тоонтодонь бусааба. Хожомынь Гэсэр болохо табисууртай хүбүүмнай үлгытэйһөө эжы абаяа нилээд тухашаруулһан, мэгдээһэн юм. Ушарынь гэхэдэ, мансыдаа уһа мүрэн шэнгеэр норгодог, досоогоо худхажа, уруу һуудаг, үнэр танар гаргадаг байгаа. Хүл нюсэгөөр гүйдэг наһандаа хамартахи нюһаа заримдаа аршангүй наадажа ябадаг һэн. Саргал ноён гэртээ ерэжэ, дүүгэйнгээ хүбүүнэй хүндэдэ баярай найр хэбэ. «Мүнөө болотор энэ хүбүүндэ нэрэ үгтөөгүй байна, нэрэ тааруулжа үгэгты», — гэжэ Саргал ноён улад зондоо хандаба ха. «Нэрэ олгожо үгэһэн хүндэтнай малгайн шэнээн мяха, толгойн шэнээн тоһо бэлэг үйлгэ болгон үгэхэб». Зоной дундаһаа хун сагаан толгойтой, хулһан сагаан тулууртай үбгэн бодожо ерэбэ. «Нюһатай, хүлэһэтэй, зутарман байна. Нюһата Нюургай гэжэ нэрэ энэ хүбүүндэ үгэхэдэ яанаб?» — гэжэ тэрэ үбгэн дурадхаба. Хүн зон һайшааба, Саргал ноён эльгээ тэбэрин энеэжэ хүхибэ. Тиигэжэ ерээдүйн баатар хүбүүн эдир наһандаа Нюһата Нюургай гэжэ нэрэ зүүгээ һэн. Нюһата Нюургай малай харуулшан ажалтай болоо. Саргал ноёной өөрын хоёр хүбүүд Алтан Шагай, Мүнгэн Шагай гэжэ нэрэтэйнүүд һэн. Саргал ноён өөрынгөө хоёр хүбүүе Нюһата Нюургайтайнь элдэб туршалгаар туршаба. Ухаанай хурдые элирүүлхэ таабаринуудые таалгаба, агнууридаа гаргаба. Алишье туршалгадань Нюһата Нюургай шалгаржа гараад лэ байдаг. Саргал ноён: «Анханай тэсэжэ ябаһан атаан хорон хоёрыемни тэгшэлхэ хүбүүн түрэбэ», — гэжэ баясадаг байгаа. Тэрэ гэхэ үедэ баруун хойто түбидэхи Тэмээн Улаан хаан Түмэн Жаргалан гэжэ абхай һайхан басагаяа хадамда үгэхэмни гэһэн тунхаг зарлаа бэлэй. Гурбан бай абажа шадаһан баатарта Түмэн Жаргалан басаган һамганиинь боложо үгтэхэ ёһотой гэгдэбэ. Олон суута баатарнууд суглараа, тэдэнэй дунда малай харуулшан Нюһата Нюургай ерэлсэнхэй. Хубсаһа хунараар ядуухан, унаһан мориниинь борсогорхон боро дааган. Гэбэшье мүрысөөндэ малай харуулшан Нюһата Нюургай бүгэдые илажа гараа. Тэрэмнай амба сарай бараатай эльгэн хара шулууе хэтэ сахюур болоторынь хамха бутар харбаа. Хээрэ талада ургаһан тажагар улаан нарһые зомгоол болоторынь харбаа. Алтан зээрын нүхые хэтэ хамна харбаа. Бэшэ баатарнууд иимэ габьяа харуулжа шадаагүй. Урагшагүй тэдэ баатарнуудай дунда Хара Зутан абга харагдана. Хара Зутан абгань эндэһээ хойшо Нюһата Нюургайда атаархан, хороо бусалжа эхилһэн юм. Бүхы боосоёнь шүүһэн, бүхы байень дабаһан Нюһата Нюургай Түмэн Жаргалан абхайе һамган болгон абажа, нютагаа бусаа һэн. Гэртээ удаан болонгүй Нюһата Нюургай дахин аянда гараба ха. Баһал нөөхи борхигорхон даагаяа унанхай, бургааһан годлитой үшөөһэн номоёо агсанхай, яба ябаһаар ябаба, ошо ошоһоор ошобо. Нэгэ нютаг голдо ороходонь, Шаазгай Баян хаан Урмай Гоохон гэжэ абхай һайхан басагаяа хадамда үгэхэмни гээд, энэ тунхагаарынь сугларһан баатарнууд мүрысэхэ гэжэ байба. Хүжэгэр хара бэетэн, хүжүүн дэлюун номотон, далай үргэн сээжэтэн, дабтамал түмэр хуягтан, хабтагай сур хоромоготон, халюун шарга моритон дүхэриг боложо һуунхай, шууян шааян байбад лэ. Шаазгай Баян хаанай зарлаһан боосоонуудые Нюһата Нюургай зэбын хүсөөр, шандааһанай шангаар, ухаанай хурсаар гүйсэдхэжэ шадаад, Урмай Гоохон абхайе хатан болгожо абаа бэлэй. Тиигэжэ Нюһата Нюургай хоёрдохи һамгаяа гэртээ буулгаа һэн.